Good morning. How you guys doing? Kaṃṃoolol Anij bwe koṃi maroñ bar kobatok ilo BIJ, Bwebwenato in Jibboñ. Hey, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im jino, let's go ahead and lale wōn rein rej pād ilo online. Ñe kwe eo kwōj pād ilo online, wōnṃaanḷọk wōt im comment, "Hey, I am here. Ña eje ilo Bwebwenato in Jibboñ," im kwaḷọk ia eo kwōj alwōj jāne. Let's see, let's give a shout out. Let's give a shout out to, let's see here, we have Oprah at Archer. Oprah at Archer. Oh man, Oprah at Archer. I know she's at work right now. Ej pād ilo jikin jerbal kiiō. Oprah, lewōj jeraaṃṃan ñan eok. Iọkwe eok, iọkwe in jibboñ ñan kwe. Let's see who we got here. We got Diane from 71B Tax. Oh, 71B Tax in the building. 71B Tax. So shout out to you, Diane Edgar. Hey, ñe kwe eo kwōj alwōj, wōnṃaanḷọk wōt im share, wōnṃaanḷọk wōt im like. Im ñe kwōj jañin kar kōṃṃane ilo wiik ko ṃoktaḷọk, I want you to go ahead and iwōj ñan YouTube, innām, etal ñan Kings Marshallese. Kings Marshallese? Kings Marshallese innām subscribe, like, follow, im ring the bell. Kōṃṃan bwe aolep men kein otem jej Bwebwenato in Jibboñ kab Kings Marshallese rej kōṃṃane, enaaj kwe eo jinoin tata kwōj loe. So, man, Jeff, I am so excited to be here this morning, man. I don't know about you, brother. Ña ij jab jeḷā kōn kwe, ñe kwe eo juon kwōj alwōj kiiō. Ijaje ewi wāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn rainin. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk introduce our cast or our new guest rainin, ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaanḷọk wōt im put your prayer request. Wōnṃaanḷọk wōt im likūt prayer request eo aṃ, bwe en eṃṃan ad maroñ in jar ippaṃ ilo jeṃḷọkin program in. So, Jefferson, why don't you go ahead and lead us out? Lead us out and introduce our guest here this morning. Well, first of all, we got our one and only leading musician, Rūkaki Mario Anitok. Oh, yes, yes, yes. Rūkaki Mario Anitok, man, I love this guy. I love this guy. E eo ej lale worship ilo Kings Marshallese peḷaakin laḷ in. So, Rūkaki Mario, hey, shout out to Rūkaki Mario, right? Thank you for coming. We appreciate you being here, little Mario. Ball. Shout out to Sly from home. I see you right here. Yes, sir. I see you, Sly. Oh, yes, Sly. We see you, brother. We see you, brother. We see you, brother. And we also have one and only, one guy that has got an award for all the cell groups. Oh, yes, yes, yes. That's a big award. Rūkaki Lenja Lenja. The two last names. Two last names. Eñin, kwōjeḷā Pastor George, ña ijaje ñe kwaar alwōj e ak eḷap eṃṃan an Pastor George ke ba etan rūkaki in. Eḷak ba, eba ninja. You know, ninja. Wapow! So, eḷap am lukkuun kaṃṃoolol Anij bwe Rūkaki Lenja kab Rūkaki Mario remaroñ pād ippād. Hey, koṃro maroñ ke kwaḷọk tok jidik kōn your line of work. Ijeḷā ke Rūkaki Lenja kwōj pād ilo cell group im aolepen men kein Connect, bōtab kwōj tōḷak bar pād ilo worship. Eṃōj, koṃiro maroñ ke letok jidik meḷeḷe kōn ta kaṇe koṃiro ej kōṃṃane ilo Kings Marshallese. Jerbal kaṇe amiro im ta ewōr kiiō? Wow, ekwe ña ij wōnṃaanḷọk im ba, elukkuun ḷap aō ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in touch e kōn aolepen jerbal kein wōj me ij kōṃṃani. Ak emaroñ in bōlen armej remaroñ in kallimjek im ba elukkuun ḷap jerbal kwōj kōṃṃane. Ak elukkuun ḷap aō ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in likūt eō bwe ña ij kōṃṃan jerbal ippān rein me ilo life group, āinwōt itoitak ñan kapijuknen, kapijuknen, jerbal ippān baaṃle im kōṃṃan jar ilo ṃōko ṃweer. Tōpar er ilo ta ko me remaroñ jab kwaḷọk request ko aer ilo iien jar ko ilo āinwōt Jabōt im kab Wōnje night. Okay, yeah. Im rej, remaroñ in jab ba, ak jeḷā etal im personal affair ke, im tōpar ilo kapijuknen ko aer, kwaḷọk ta ko me rej kajjitōk bwe jen jar kake. Wow. Im barāinwōt Connect Ministry, ej juon area elukkuun ḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in pād ie. Ej juon opportunity ñan ña ñan jerbal ippān elōñ armej. Elōñ baaṃle, elōñ, wow, ippa im kōrā im youth, im elukkuun lōñ, Connect elukkuun depakpak, ej juon jerbal eo aō, im ej barāinwōt ilo aṃ bar jar ippāer, kwaḷọk aṃ iọkwe er im kea kake er. Emaroñ in bōlen jet wāween ko me remaroñ in ba, ejjeḷọk ej kea kōn ña, ejjeḷọk ej iọkwe. Im ña ij kaṃṃoolol rūkaki rein jined im jemād ke remaroñ in kile bwe ñan pād ilo ministry kein. Okay. Wow, that's good. Lukkuun, lukkuun part eo eḷap ilo ministry kein ruo me ña ij jerbal ie, life group kab Connect, ej kōn kea. Naan in kea ej juon men eo lukkuun ḷap. Im armej rej lukkuun aikuji. Im ilo aṃ ba kea, ña ij reiḷọk ilo eklejia in ad eñ. Eḷap ad lukkuun kea, ej ṃōttan juon iaan core value ak wūn ko raorōk ñan kōj. Ej armej, kajoor wūn armej, kwōj kōnono kōn kea kōn armej. Im e unin an lukkuun aorōk. Im kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ share tok. Ewi wāween aṃ kōnono ippān ñan armej ñe rej kōṇaan ijjino aer cell? Ñe rej ḷōmṇak in jino aer kōṇaan kōṃṃan cell ak life group ilo kapijuknen ko aer, ṃoktata ña ij ilọk im kōnono ippāer im kajjioñ in tōpar er kōn ta eo me rej aikuj āinwōt ikijjien mour in jetōb. Jelukkuun aikuj Anij, aolep armej im aikuj Anij. Im ṃoktata ilo ad kōpeḷḷọk kapijuknen ko aer kōn naan eo an Anij bwe jen maroñ in deḷọñ kōṃṃan life group ilo kapijuknen ko aer. Okay. Ña ij ṃoktata kōnnaan ippāer im lale rej ṃōṇōṇō in kōpeḷḷọk kapijuknen ko aer. Wow. Okay. Im jet armej rej ṃōṇōṇō in kōpeḷḷọk kapijuknen ko aer. Rej, ewōr rej make ijo jim bar ba. Maroñ in kōṃṃan. That's the power of God. That is the power of God. Wow. Ej juon, imaroñ ba, wūn to jidik in ña maroñ deḷọñ. Im naan eo an Anij bwe en maroñ in deḷọñ ilo kapijuknen ko aer. Right. Wow. Ij tōmak ñe ewōr oktak ilowaan kapijuknen, im Anij enaaj kōṃṃan oktak ilo kapijuknen, innām enaaj wōr oktak ilo maroñ jikin jerbal ak jikin jerak, ijoko jikin jerak. Ṃool. Bwe men in ke, nukun ke, ej bar āinwōt life group. Ṃool. Im nukun ear baj jino, jān jinoin kutto ro ṃokta. Oh, ṃool. Ṃool men in. Men eo ij kaṃṃoolol ñan. Wow. Mario, your line of work, can you tell us a little bit about what do you do and how do you try to reach out to? Juon jerbal eo me ña ij pād ie ilo music, lead worship, ejjab juon jerbal eo me edik, juon jerbal eo me iar jino jān ejjeḷọk ñan juon eo me Anij elukkuun kōjerbale ilo rainin. Wow. Im ña ij keememej ewōr 20 iiō jiṃa emootḷọk, būruō ear lukkuun kōṇaan pād ilo area in. Bōtab ña iar jab jeḷā timing an Anij. Wow. Eṃōj ear wōr juon rikaki ear tok im juon iaan rikaki raṇ reḷḷap jān Assemblies of God, ṃōn jar kein an ri pālle. Ear tok im kanaan ke ña inaaj juon eo me Anij enaaj kōjerbale ilo area in. Wow. Eban bōk wōt kuṇaō ilo aō pād wōt ilo music, bōk kuṇaō ñan juon eo me enaaj bar kōṃṃan katakin. Ña iar jab lo area in. Rainin ña ij bwilōñ ippa make bwe aet, ña ikar ḷōmṇak bwe ta eo raar kanaan eṇ ejjab ṃool. Ak rainin ña ij bwilōñ ippa make bwe talent in ejjab ñan ña ke ijaje ke juon iaan raan kein ña inaaj katakin elōñ ro. Wow. Ak kaṃṃoolol Anij ilo area in an kōjerbale. That's big. Real big moves. And juon iaan men ko me ña ij lukkuun bar lo aṃ kōṃṃane, rikaki Mario, ej ilo aṃ travel ippān pastor in jemād. Im ijeḷā ke ejjab pidodo. Im jen baj, ña eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn ta ṇe kwōj kōṃṃane. Im ña ijaje ewi wāween aṃ maroñ in handle. Ak ilo aṃ baj travel ippān pastor, ewōr ta etan kwōj bōke ilo aṃ travel ippān. Ñan bwebwenato jidik. Eṃṃan. Ña iar juon ḷaddik jidik ña ij pād ilo ministry an IG. Eṃōj aō travel ippān Peter, ña ij keememej aō kijen, ña ij jañin lōñ in lo aer kōṃṃane men in. Ke ij etal im jipañ Peter ilo amro kar ilọk ñan Kauai, jino aō diwōjḷọk im kōjerbal talent in aō. Ña ij, en carry keyboard, ña ij bōk keyboard in nejin ñan lowaan baḷuun in. Eṃōj jet iaan ri jerbal rej ba, "Oh, could you play something?" Ilowaan baḷuun in. Eṃōj ña make ba. Ak āindein aō kar jino travel ippān Peter. Wow. Eṃōj. Amen. Ñan rainin, ña ij lo an Anij kōjerbale ilo area in. Ña ikar ḷōmṇak bwe ej ñan lowaan wōt church, ij jab jeḷā ke Anij enaaj kōjerbale ilo. Wow, kaṃṃoolol Anij. Diwōjḷọk im supporte jerbal in an Anij. Ilo diwōjḷọk im jipañ rikaki. Ilo aṃ ba kōn, ej bōk maroñ, aet, challenge elukkuun ḷap ñan kōṃro. Eo me kōṃro jutak ippān rikaki rein jined jemād, ej bōk maroñ otemjej. Ṃool. Wow. Eṃōj juon men ña iar lukkuun katak kake, ej likūt eok aolepen aṃ. Ñe ej itok ñan ba aet, iar ba aet ñan jerbal in, kōṃro ar ba aet ñan jerbal in. That's good. That is good. Kōṃro joñan wōt amro maroñ. Wow. Wow. Eokwe ba men in ḷe ej, ear jino jān iien ko bwe ij keememej ña iar etal ippān pastor ḷọk ñan Waterloo. Ij ba wōt rein kwōj pād ilo airport ñe ejjab inōt. Eṃōj ña iar etal ippān pastor bwe in iten jipañe kōn lead worship. Eokwe ej toḷọk ilo aeaab, ej kajjitōk ippa im ba, kwaar ke bōktok ṇe, kwōj jab ba kwe kwaar jino katak men. Ij ba ñan eok juon men, ñe kwōj kōṇaan bōk kuṇaaṃ ilo life group, ak ñe kwōj kōṇaan bōk kuṇaaṃ ilo worship, eñin ej likao ro. Eḷap aerro lukkuun niknik ilo etan kōṃṃane jerbal kein aerro. Ñe mama, ṃweo ak kapijuknen eo aṃ, kwō kōṇaan kōpeḷḷọk juon aṃ life group, eokwe, itok wōt ippān Rikaki Enja. E, ebar lōñ, ebwijin kain life group, elōñ basketball life group, ej pojak in wōr juon exercise life group an eṃṃaan. Ej pojak in wōr juon etan life group ñan ledik in young adult, and you know, the Lord had placed in my heart bwe ñan jino juon entrepreneurship life group ñan rein me rej jino etan, jino wōr aer business. Bwe elukkuun lōñ small business ilo eklejia in. Especially with our culture, like, our people that are really starting up, they really want that vision of being successful. Oh, yes. And that's big. Which is really good. Im etan barāinwōt worship, ñe kwaar jaje, likao rein, erro ar je majority in al kein kōmij al kaki rainin. Which, let's go ahead and play a game real quick. Ippāerro kōn al kein me erro make kar je. Let's see erro game me jotok ej wōr wōt ke etan ḷōjọk ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein aerro ke ejjeḷọk. We'll see. All right, let's play a game. Complete the lyric. I'm gonna think about of a song me Rikaki Enja kwaar je, im juon al me kwe Rikaki Mario kwaar je. Koṃro naaj make complete the lyrics. E, lale bwe koṃro ar katakin kōm al kein. E, ñan aō ba ṃōṃan ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk kōn game in. Ewōr juon book in al an KC. Im aolepen al ko an KC epād ippem. Im lemñoul dollar. Ewōr, ej itok wōt ippān Rikaki Mario. E, koṃ maroñ eta bwe erro ilo Facebook. E, come on, get yourself plugged in. Well, anyways, all right, let's play this game. Rikaki Enja, kwe ṃokta. Irooj keememej, armej ro aṃ keememej, ro nejiṃ. Keememej kalliṃur ko aṃ, Irooj. Yo, ewa, e, ali. Eṃōj, etan ro, e, āinwōt ippān kōn etan. Kōnke elōñ armej reḷak al kōn kōrā jān ro rej ba, aṃ jouj eḷap aṃ ḷap ke aṃ jouj eḷap an ḷap? Eḷap an ḷap. Okay. Jeban compare. Wow. Wow. That's good. All right. Rikaki Mario, you ready? Eṃṃakūt, ikōṇaan eḷap, aṃ naan, ikōṇaan eḷap, eṃṃakūt, ikōṇaan eḷap. Ikōṇaan eḷapḷọk. Bōk jān kōrā jān e. Ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe. Ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe. Ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe. Ikōṇaan bōk eḷap, ikōṇaan bōk eḷap. Kwōn kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar itok. I love this song. I love this song. Ij ba ñan eok juon men, ñe kwe kwōj alwōj im kwō kōṇaan juon aṃ bok in al, likao rein, eḷap aerro lukkuun talented ilo area in. But let's go ahead and move forward. Yesterday, guys, guess what yesterday was? You guys remember? January 30th? It was 31st. Oh, 31st, remember? January 31st. What was it? It was Pastor Dotson's. Pastor Dotson's birthday. Let's give a shout out to Pastor Dotson. Happy birthday, Pastor Dotson Imakita. Hey, we love you. We love you, young but old man. No, you're still young. You know, kwōjeḷā, Pastor Dotson, hey, I might be 53. It doesn't feel like he's 53. Im eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol Anij because we see what he does im jerbal kein an. Āinwōt ke eḷap aō jidikdik. Like, seriously. Ilo an eṃṃakūtkūt im ilo an kōṃṃan jerbal im. Eḷap stage in kōjeañ ej jutak ie. Ear jab kiki kake. Ear aolep jibboñtata ej itok im kōṃṃane stage e. Eḷak bar tok, bar kōjeañ bar, jerbal jeṇe. Jej ḷōmṇak jej jetten bar tok im, a, eñin ṃoktata ñan jino tok im kōṃṃane aolep men. And so, let's see here. This past Sunday, ikōṇaan bwe kōjeañ en really get into the nitty gritty now. Again, ta in me Anij ej kōṃṃane ilo KC. Ta in me Anij ear kōṃṃane ilo wiik eo kiiō. Im ij jab jeḷā ñe kwaar alwōje live eo ilo Jabōt eo kiiō. But ekar juon naan eo ekanooj in eṃṃan, title in ej iien bwe kwōn rūttoḷọk im wōnṃaanḷọk. Im ij kōnono kōn service eo ilo jota me Pastor Yuji ekar tok. Eḷak kar itok innām kōnono kōn title in an. Ña make ña ij ba, wow, yes, it is time to grow up. Yeah, it is time to grow up. Im ṃokta jān ad talking to that, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im alwōje video jidikdik in ñan ad maroñ in loe ñe kwe eo juon kwaar jab tune in, kwōn roñjake kiiō im kwōnaaj lo ta eo ear bōk jikin ilo Jabōt. Kwōj ke ṃōk ilo an tebōḷ ṃōṇe eo? Kwōj ke ṃōk ilo an tebōḷ kọkkure family eo aṃ? Kwōj ke ṃōk ilo an tebōḷ itok bwe en etao kiiō? Come on, rūttoḷọk. Amen. Jej aikuj in rūttoḷọk. Jej aikuj in mour kwōjarjar. Jej aikuj in wōnṃaanḷọk. Jej aikuj in press on. Bwe jen maroñ tōpar mejānkajjik eo Jisōs ej ba. Wow. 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 Ij jab jeḷā ewi wāween amieañ kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in. Im ilo tōre in ke, we call it, in this part of the program, we call it sermon takeaway. A ta eo kwaar bōk jān naan eo ilo Jabōt eo kiiō. You wanna go ahead and start, Jeff? Yeah, I'll go ahead and start. Ilo an kar rūkaki in kwaḷọk kōn ilo Philippians 3:12, it says here, hold on, let me go to my, sorry. 3:12, I do not claim that I have already succeeded or have already become perfect. I keep striving to win the prize for which Christ Jesus has already won me to himself. Wow. Of course, my brothers and sisters, I really do not think that I have already won it. But, wow, one thing I do, however, is to forget what is behind me and do my best to reach what is ahead. Wow. Āinwōt ba in, eḷap adeañ reilikḷọk. Ṃool. Ṃool. Unareañ think like a kid. Wow. Unareañ āinwōt juon ajri. Jab rūttoḷọk ilo kōḷmānḷọkjeṇ, būruod, and also physically. You know, we're growing physically, wow, but we're not growing spiritually and, you know, emotionally, and what we're thinking, our thinking of whether are we gonna grow up or not. Like, it's really, wow. And eṃṃan ta ṇe kwōj ba bwe iḷak bar kōḷmānḷọkjeṇ kake, like, ñan summarize ta ṇe kwōj ba, kāālōt eo aṃ. Kāālōt eo aṃ ñan aṃ maroñ in rūttoḷọk, a ñan aṃ pād wōt ijeṇe kwōj pād ie. I like that. That's really good. That's really good. A koṃro, ewōr ta Irooj ear kōnono ñan koṃro ilo iien, ilo sermon eo ilo jota? Ijeḷā rūkaki Mario, kwaar pād ilo KC ilo tōre in, ak ñe iien, ñe kōjeañ ej recap e kar jota. Ewōr ta koṃro ej bōke? Ejjab raan eo jota, ak jota in Jabōt eo. Ewōr ta koṃro ar bōke ilo naan eo? Wow. Ñe baj ña eo, ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kar katak eo kar ilo Jabōt eo. Ña ij kaṃṃoolol Anij bwe naan in rūttoḷọk ke emaroñ in bōlen, emaroñ kalimjek ilo juon naan eo me kwōj ba, kwōj aikuj rūttoḷọk. Ak lukkuun ilo, ejjab kōn age, ejjab kōn iiō, a ej kōnnaan kōn kōṃṃan. Ṃool. Kōṃṃan ko aṃ, ilo aṃ. Ṃool. Jerbal ñan Anij, wāween aṃ. Ṃool. Kōṃṃan oktak ilo aṃ rūttoḷọk ilo jerbal in an Anij. Wow. Āinwōt meḷeḷe ña ij kalimjek im ña ij kaṃṃoolol Anij kōn rūkaki in, an Anij leḷọk ñan e jitōbōn meḷeḷe. Right. Jeḷāḷọkjeṇ. Wow. Ej ba rūttoḷọk ilo aō kōḷmānḷọkjeṇ kake ilo naan eo ej ba, ej ba kōṃṃan jiṃwe. Ej juon naan eo uñḷap, uñḷap ilo aō, ṃool, kalimjeke. Rūttoḷọk, ejjab rūttoḷọk ilo, bwe jet armej rej ba rūttoḷọk ilo aer kōṃṃani men ko. Right. Ḷōmṇak rejiṃwe ñan e, ak kōḷmānḷọkjeṇ kōn armej ro rej kalimjeke. Im wōn eo me ej kalimjeke, ḷaptata, Anij eo ej kalimjeke. Right, ṃool. Kwōj itōn kōṃṃan jiṃwe ke kōṃṃan bōd? Kwō jeḷā kōṇaan bwe kwōn kōṃṃane juon men eo me kwōnaaj būruōṃ im ṃōṇōṇō kake. Ṃool. Im kwōn kōṃṃan bōd bwe kwōn ṃōṇōṇō kōn bōd eṇ. Ak kwōnaaj kōṃṃan jiṃwe bwe būruōṃ en ṃōṇōṇō kōn ta kwōj lo aṃ kōṃṃane. Wow. Kwōj make proud kōn kwe make ilo aṃ jerbal kōn Anij. Ilo aṃ rūttoḷọk ilo jerbal. Wow, that's really good. That's very profound. Ilo aṃ kōnono kōn ta eo me būruōṃ ej, ta eo me kwōj kōṃṃane ilo kanniōk innām ej buñ būruōṃ kake. Ej, it is hand in hand ilo ad ba bwe jen rūttoḷọk ilo mour in jetōb. Ak ñe baj kwe Rūkaki Mario, ta eo kwaar bōke? Iar jab pād ilo service eo, ilo jinoin service eo, ña ij drive tok jān juon area bar pād ilo OKC. Im drive tok im ioone jeṃḷọkin service eo. Meñe iar jab pād im roñjake naan eo, ña ij itok im deḷọñtok ilo kōjām, ña ij lo an armej rein respond. Wow. Kōn naan eo. Ṃool, yes. Yes. Ña ij deḷọñtok im ña ij eñjake an Jetōb Kwōjarjar eṃṃakūt ilowaan ṃwiin. Im elōñ ro me raar, ij lo an Anij lukkuun uñūr er. Jeḷā bwe naan eo elukkuun kajoor, ar maroñ in tōpar. Ṃool, and, you know, elukkuun lōñ armej raar lukkuun respond ilo jota in Jabōt eo. Im ña ij jab jeḷā if they got it on camera or not. Ak elukkuun kar obrak altar in. Lukkuun kar obrak im ṃool ke armej raar lukkuun flow kōn naan in. E iien ad rūttoḷọk im wōnmetoḷọk. So, ñe baj ña eo, ta eo ña iar bōke, āinwōt an clip in me jaar alwōje. Pastor in ej letok juon kajjitōk ilo an kar kōnono. Ta ṃool kwōj jab ṃōk kōn an tepiḷ kukure kōn kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ? Ta ṃool kwōj jab ṃōk kōn an kōṃṃan jabdewōt ñan family eo aṃ, ñan finance ko aṃ? Im eḷak ba men in ke, ij ba make, ña ij ba. Ewi wāween aṃ maroñ in naaj eḷḷāḷọk jān men kein an laḷ in? Ewi wāween aṃ maroñ in kōṃṃan bwe ña in rōḷọk jān ta kein me rej dāpij eō? Im ar itok uwaak in, ij aikuj in rūttoḷọk, im ij aikuj wōnmetoḷọk. Im ij aikuj kōṃṃane juon kāālōt āinwōt aṃ kar ba. Kōṃṃane juon kāālōt ñan rūttoḷọk ilo mour in jetōb. Im kwe eo juon kwōj alwōj, im kwōj pād ilo iien aṃ struggle, iien aṃ elōñ men ko kwōj iooni. Ij ba ñan eok juon men. E tōre in ñan arro rūttoḷọk im wōnmetoḷọk. Go for, I mean, go beyond what you can imagine. Keep pressing on. Keep pressing on. That's the motto for this year. Yes, it is the state of the church. From Dr. Marocco. Keep pressing on. Keep pressing on. Im elukkuun kanooj in aorōk bwe jen bōk kōḷmānḷọkjeṇ in ippād ke e tōre in arro rūttoḷọk im e tōre in arro wōnmetoḷọk. Ñe kwe eo juon kwōj alwōj im kwōj tune in kiiō im kwaar pād ilo service eo ilo jota in Jabōt eo, ekwe wōnṃaanḷọk wōt im door ilo comment. Wōnṃaanḷọk im door ilo comment, lale ta eo, kwaḷọk ñan kōm ta eo me kwaar bōke jān naan eo ilo Jabōt eo kiiō. Wow, what a powerful word. Very powerful. What a powerful word. And, you know, I can't wait till this Sunday, though. I can't wait till this Sunday. Ij jeḷā ke rūkaki in jemād eṇ ej pād ilo Phoenix, okay, etan Phoenix. Im Pastor Eugene ej bar wōnṃaanḷọk wōt im bar kwaḷọk, but, you know, one thing that I really wish for. Ñe ewōr, enaaj kar wōr juon etan personal cameraman ñan ippān Pastor. Bwe jen lukkuun lale eo joñan an lukkuun mej kōn jerbal in an Anij. Elōñ armej rej jab meḷeḷe kōn trip kein an. Rej baj ba, "Oh, ejjeḷam ṃōṃanin aṃ jaṃbo." They think he's just going on vacation. I know, they think he's just going on vacation. Ak, bro, from experience, im rūkaki rein, koṃeañ naaj bar kōnono kōn experience ko ami. Iḷak etal ippān Pastor, oh man, ña ij jab kiki. Iien trip kein an, ñe baj ñan Maui conference kein, jej ba, "Oh, etal bwe Hawaii eṇ, etal im beach, etal im, you know, have a good time." But no, you go over there, you wake up at 4 in the morning and you go to sleep at 2 in the morning. Im elukkuun kain ta ṇe, ewi wāween experience kein ami ñe koṃij travel ippān Pastor im kōṃṃane jerbal in an Anij? Ṃool, ña ij eñjake an jetōb lukkuun kajoor ilo iien kein im jet iien bōlen. Mejād emaroñ bōlen ṃōk ilo aṃ kalimjeke, ilowa elukkuun kajoor. Wow. Āinwōt jekōṇaan bar kōttar ñan ren. Ij keememej, Jabōt eṃōj koṃeañ pād ilo Hawaii, ilo Honolulu, ilo Oahu ke kwōj pād jān. 8 awa jibboñ ijin. Ak ij kọọl Rūkaki Mario. Imeḷọkḷọk ke ewōr 4 awa joñan. Iba, iu, 4 awa jimmarok ijin aṃ kọọle, kajju bar hang up. Jejjo jekōn jān iien eo ej kọọltok. Iba, ak ij kab pojak ñan ta? 4 awa ijin. Ij aikuj, ak ij kab pojak ñan awa in jar. Kōm awa drive jān ijin. Kōmij pād ie ñan juon, bwe juon awa in ej tōllọk. Iba eban. Ñe emaroñ kōn an book wōṇāāṃ ilo travel kein im etal ippān pastor, we encourage you to do that. So, well, anyways, let's move on. Ewōr jejjo kōjjeḷā ko ṃokta jān ad come to pray for, an ad maroñ in jar kōn request ko aṃ. Ñe kwe juon kwaar door aṃ request, ak kwōjañin door aṃ request, wōnṃaanḷọk im door aṃ request bwe jen jar ippaṃ. So, announcements. What do we have going on this month? This month, juon in is a dinner, Valentine's dinner, a night to remember. 15 taḷa wōṇāān juon tikōt. King's Kids is taking care of it all. You have food, you have games to play with you and your wife, or if you come in single, we'll still have you play the game because you know you're single, but you're ready to mingle. No, I'm kidding. I'm kidding. No, you're not. No, you're not. I'm kidding. I'm kidding. Really, we have that event coming up. I think we also have a Super Bowl event, like a tailgate, correct? Oh, yes. Ewōr juon Super Bowl event. So I see my boy Pat online. Pat JBK, man, I love you, bro. Super Bowl is coming up February 13th, and it was first time we're gonna actually do a Super Bowl Sunday. So we're gonna have tailgating. We're gonna have. So if you're a Bengals fan or a Rams fan, boo! I'm kidding. I'm kidding. Kōṇaktok oran ak blue tok ñan iien ṇe. So it's gonna be a great time. Jab miss out. Any more information are coming out ilo page ṇe ad ilo King's Springdale kab King's Marshallese. Im jekōṇaan bwe koṃwin jouj im kobatok ilo iien kein. Don't miss out. Don't miss out. So, Valentine's. Let's talk about that. Let's talk about Valentine's. What's your favorite Valentine's experience? Koṃro bar kōḷmānḷọkjeṇ kake wōt. Kajjitōk in eo rej ijo jān koṃro. What's your greatest Valentine's experience? Hey, go ahead and tell us what's your favorite Valentine experience with you or your significant other. Okay, go ahead. Banana split was my first. Banana split? No problem. Ilo Oregon juon jikin ṃōñā. Kōmro etal im ilo Valentine's Day. Jinoin amro kar jerbal ilo Oregon. Iar bōk kōrā in bwe en bōkḷọk ñan juon iaan ṃōn ṃōñā kein. Im men eo jinoin tata kōmro ṃōñā, banana split. Men eo jinoin tata in ṃōñā. Eo, eo, tata ṃōñā ḷap in an ale. Ij kōṃṃane, ij kōṃṃane. Ak, what's your favorite Valentine moment? I mean, not really. It's simple. It's really always simple for me and my wife. We just go out, eat, and then either watch a movie or go out and get some ice cream and just talk about, you know, each other. Like, what's been going on with you? What do you want for me to fix? What do you want, like, me to do when I get home or do something like that? That's basically a date night for us. Valentine is not really, like, a thing where we think about. It's just, we say, "Oh, I love you. Thank you for being with me." That's it. I mean, that's okay. Yeah, man. Hey, you got to think about it. You know what I'm about. There's some people that are single and, you know, are ready to mingle, but they don't have the experience that you have. So that's great. Ak ewōr kake Mario? Valentine eo ḷọk, iiō eo ḷọk, iar jab raiji kōrā in. Oh, iar pād ilo tebōḷ eo aṃ, ña ij pād ilo tebōḷ eo. Ewi kile bute ḷe. Keti. Aolep, iiō in enaaj eṃṃanḷọk. Aitōn kajjioñ bwe en eṃṃanḷọk. Ñe kwōj alwōj, pojak. Wōn ḷae bōro juon wōjak eḷap. Aitōn keememej aolepen Valentine ko ṃaantak. Iar jino kar ilo Texas, kōmro pād ilo Texas in. Ej, kōrā in kar kijoñ jerbal ilo nursing home ko. Iar deḷọñḷọk, deḷọñḷọk, talem Valentine ilo jikin jerbal eo an. Im eṃṃan an rūtto ro in. "Oh, he's so handsome. And, girl, you are one lucky man. I mean, one lucky woman to have that man." And when, ña ij kanooj ke ren ba, "You can be lucky too." Ak aolep iiō, aolep iiō iar jino jān Valentine, jān teddy bear eo me edik tata. Aolep iiō ḷapḷọk wōt, ḷapḷọk wōt, ḷapḷọk wōt. Ak iiō in ke, kōnke ejjeḷọk men eṇ ḷapḷọk ñan e, "Here, I'm your teddy bear." I'm your teddy bear. Biggest teddy bear you can get. That's the biggest teddy bear you can get. And they're not cheap now. Ḷapḷọk wōt teddy bear. Like 60 bucks, bro. $60. Ak, hey, tell us your Valentine's experience. Im ñan rein me rej tune in, ñan ba ñan eok juon men. Valentine's should, eṃṃan kōjeañ ej bwebwenato kake im kōṃṃan kōjak kake, Valentine's should be year round. Aolep raan. Kwōj kwaḷọk aṃ iọkwe kōrā ippaṃ, ḷaḷḷap ippaṃ, kajjojo raan. I think Diane got an experience. She wrote it down. She says, "When my husband took me out for dinner and got us a hotel room full of gifts. I love you, Keel." Aw. Aw. Keel. And she also ate dinner at KC. Woo. Wow. So I cannot wait. I cannot wait ilo iiō in. Bwe enaaj wōr great food ilo King's Chapel. Ñe kwe eo juon kwōj jab etan, ejjeḷọk aṃ plan. Ak, you know, you're like, "Oh, imeḷọkḷọk ke Valentine." Bōktok kōrā ke rọọl jān jikin jerbal im kajju, "Hey, honey, itok, kōjro etal ñan." Ña ij surprise eok, bōktok er ñan King's Chapel. Im enaaj wōr kijemi ṃōñā, enaaj wōr wūt, enaaj wōr kain activity ko koṃro naaj maroñ in enjoy ippān doon. Ejjab men in wōt, ñe kwaikuj ri lale ajri, ewōr ri lale ajri. So, I invite you to come. I invite you to come. So, anyways, ij lo prayer request ijin. I know, jilñuul kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt ilo ad bwebwenato. Ak, you know, we could do this all day long. Kōm kōṇaan bwebwenato ippaṃ aolepen rainin. But, you know, jej pād ilo jikin me ejjab jikid, im jej jerbal wōt kōn iien. Im eḷap ad lukkuun kaṃṃoolol Anij bwe kwōj maroñ in tune in kajjojo Juje otemjej. Wōnṃaanḷọk wōt im, ñe kwō jañin share video in, wōnṃaanḷọk wōt im share video in. Im tōmak bwe naan kein, ak iien kein am ilo ad bwebwenato ippaṃ, enaaj tōpar im ajeeded aolepen peḷaakin laḷ in. So, let's look at some prayer requests here. Ilo ad lale prayer request kein, ak ilo ad lale prayer request kein, ewōr ke iaamiro, rikaki Lenja kab rikaki Mario, koṃro kōṇaan share kōn ta aorōkin jar. Ta aorōkin jar. Wow, jar. Ṃool ke jilu wōt jipeḷ in jar. Ak Jisōs ear kwaḷọk naan in im ba koṃwin jar, bwe koṃwin jab po ilo kapo. Baj ḷōmṇak kōn aṃ diwōjḷọk ilo juon raan im pojak in diwōjḷọk ñan jikin jerbal ak bōlen ijo kwōj etal ñan e. Im emaroñ itok juon kapo ñan kwe ilo aṃ jab jar. Im emaroñ bōktok būroṃōj, emaroñ bōktok ñan kwe anjọ. Wow. Ṃokta juon armej in jar, innām enaaj bōktok ñan kwe ṃōṇōṇō im anjọ. Wow. Im ñe kwe eo kwōj aikuj jar kiiō. Ña ij jab jeḷā ta eo kwōj depḷọke. Ña ij jab jeḷā ta eo kwōj face e. But ewōr juon naan, juon iaan ri tōl rein ilo King's ear ba tok ñan ña inne, ke kōm ar etal im kōrā ḷap ippān pastor ej ba tok ñan ña im ba, "Hey, rikaki, ewi wāween aṃ ba, we must face your giant." How do you say facing your giant ilo kajin Ṃajeḷ? So I was like, I was translating that to her. But ilo ippa make, ña iar lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in. Ewi wāween ad face-i giant ko jej iioni? Ewi wāween ad face-i men ko rej kapen kōjro ilo mour in? Im eñin ej lōta kein jilu. Jar. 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 Im ñe kwe eo juon im elōñ aṃ prayer request, kōjeañ naaj kōtbuuj aolep prayers ko me raar waḷọk ilo jibboñ in rainin ilo chat. Im ñe kwe eo juon kwaar jeje kōn prayer request eo aṃ, kwaikuj kemour, kwaikuj breakthrough, kwaikuj bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj, wōnṃaanḷọk wōt im claim-i ijo kwōj pād ie. Wōnṃaanḷọk wōt im claim-i ijo kwōj pād ie. Jej pojak in jar ippaṃ kiiō. Im kajjitōk ippān rikaki Mario ñe kwōmaroñ tōl kōj ilo ad jar ippān aolepen rein ilo online, our online King's family. Jesus. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon raan eṃṃan Anij. Aet Irooj. Kwōj ba kōmin kūr ñan Anij eo am me eṃṃan. Aet Irooj. Jesus, Jesus. Kioon in Anij kwōj kwaḷọk ñan kōm bwe jar. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Irooj, ajewōj Deacon Walson. Ajewōj kōrā in rikaki Hilda. Ajewōj Diane, ajewōj Les. Irooj, ajewōj Mary Ann Jane. Ajewōj Chairman Marana. Ajewōj Skip im men, Anij Jemān, Deacon Skip im men. Ajewōj Gloria, kōrā in Deacon Gloria, Anij Jemān, Deacon in Treasurer, Anij Jemān, ajewōj Bernie, ajewōj kōrā in Deacon Lucy, Rabilda, Anij Jemān, ajewōj Jelinda, Anij Jemān, ajewōj kōrā in Deacon Alicia im Deacon Namo, kōrā in rikaki Momira, Irooj. Ajewōj aolepen rein, ajewōj Manny, Anij Jemān, ajewōj Kila im Rando, Anij Jemān, ajewōj Pat, ajewōj Solo, Anij Jemān, Steve, ajewōj aolepen rein rej kobatok ilo jibboñ in rainin. Aet Irooj, koṃṃool. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, ṃokta jān ad come to a closing. And kwōj alwōj, kwōj tune in kiiō. Im kwōj kōṇaan, you might ask, "Oh, what a weird setting for you to ask this thing." Ak ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in aolep jikin eo ña ij ilọk ie. Ñe ke Jisōs ear ba, "Koṃwin ilọk." Im kōṃṃane Great Commission eo ej ilo aṃ etal kwaḷọk ñan armej ilo peḷaakin laḷ in. Maybe it's your neighbor, maybe it's your brother, your sister. Kōn ta ko ear katakin kōj im peptaij er ilo etan Jemān. Meḷeḷein kōṃṃan ri-kaḷoor. Im ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in. Ñe kwe kwōj alwōj online kiiō im kwōj kōṇaan bōk Irooj bwe en aṃ ri-lọmọọr, simply follow me in these prayers. Irooj Jisōs, ij itok iṃaan mejaṃ. Koṃṃool bwe Irooj kwaar mej kōn eō. Ij tōmak ke kwe kwōj Kiiñ, kwe kwōj Irooj, itok ñan būruō. Kōkāāl eō, kōkāāl ḷōmṇak in aō, Anij Jemān. Karreoik eō. Rainin ña ij kile bwe ña ij aṃ im kwe kwōj aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwe kwōj Kiiñ im kwaar jerkakpeje. Ilo etan Jisōs. Eñe kwaar jar jar in for the first time, wōnṃaanḷọk innām jejetok ñan kōm ilo King's Marshallese, im ba tok ñan kōm, ña eo juon ña iar jar jar in. Im kōm naaj maroñ in lewōj ñan eok ta ko rej pād iṃaan for you to take the next step. Ñan aṃ maroñ in get plugged in. So, we love you guys. Bar juon alen, kaṃṃoolol rikaki rein. Hey, jemaroñ ke leḷọk bwijin, bwijin, bwijin kabbokbok ñan rikaki rein raar kobatok ilo jibboñ in rainin? Until next time, until next week, we love you guys, and we say, God bless you. Bye bye.